እት ረዪም ወቀሮብ ነገኩም ተለፍዝዮን ኤረትርያ ታብዕ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መጣብላትና። አሰላሙ አለይኩም። ምን ልነት ሌና ለእግል ዮም ምሴት ዱለ ሀላ አክባር ካሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ዲብ ሐልፈ ሰኖታት ሕርየት ዳዕሊም ዐንሰበ ለሳወ ከደማት ተዕሊም እግል ለህሌ ለትረከበት ዐውቴ እግል ትደቀብ ልጅህድ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ትሸርሐ። እት መዋሰላት መሻክል ጋበት ለዐለት ምን ጎዳይፍ ቅዋት ጀውለት ገይስ ገበይ ቅጥራን እግል ልግበእ ዲብ አንበተ። ዲብ መዲነት ኪስማዮ ሶማል ዲብ ፍንገለት ፈናተው ስልሓም ሐሽመት ገብእ ለሀለ ደግሽ እብ ለትደቀበ ሸክሉ ለአተላሌ ህለ። ቻይና ዲብ ሽቢ ጀዚረት ኮርያ ለሀላ መሻክል መጣጣታይ ካርጅ እንዴ ኢገብእ ክለ ኮርያ እግል ለአምሐብራ ትላኬት። መርሐባ ብኩም። ዲብ ሐልፈያ ሰኖታት ሕርየት ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ለሳወ ከደማት ተዕሊም እግል ለህሌ ለትረከበት ዐውቴ እግል ትደቀብ ለገብእ ጅህድ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ መስኡል መታብዐት መዳርስ አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ሐጎስ አድሐነ ሸርሐ። እለ ከስስ ታሪር ለሀላ እግልና ክታም ጽበጡ ምን ረመዳን መሐመድ ኑር። ዲብ ሐልፈየ ሰኖታት ሕርየት ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ለሳወ ክዳማት ተዕሊም እግል ለህሌ ለትረከበት ዐውቴ እግል ትደቅብ ለገብእ ጅህድ እግል ልተላሌ ክምሰልቱ መስኡል መታብዐት መዳርስ አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ሐጎስ አድሐነ ሸርሐ። እግል ኤሪነ ዲብ ሀበየ ሐብሬ አሰይድ ሐጎስ ዲብ አምዕል ሕርየት ዲበ አቅሊም ዲበ ድዋራት ሕዱድ ለትአሰሰየ 34 መዳርስ ሌጠ ክምሰል ዐለየ እንዴ አሸረ፣ ሕኩመት ወሸዐብ እበ ወደዉ ጅህድ ላኪን ዲብ እሊ ወክድ እሊ ብዝሒ መዳርስ ምን ረውደት እስክ ካልአይት ደረጀት ዝያድ 300 ክም በጽሐያም አፍሀመ። ለበዝሐ ምነ መዳርስ ዲብ ድዋራት ረዪም ሰበት በነያ፣ ብዝሒ ደረሰ 780 ምእታይት ዐቦት ክምሰል አረ እንዴ አሸረ፣ እሊ ዐውቴ ዐባይ ክምሰል ታመ ወደሐ። መስኡል መታብዐት መዳርስ አቅሊም ዐንሰበ ሰይድ ሐጎስ አድሐነ ዲብ ደንጎበ ሸዐብ ክመ ዲማሁ ዲብ ዐቦት ተዕሊም ዶሩ እግል ልቀድም ትፋነ። ምን ስካን መዲነት ከረነ ሰይድ ዐብደርኡፍ አሰናይ ዲብ ሀበዩ ረአይ፣ ሸዐብ ክዳማት ታምም እግል ልርከብ ሕኩመት ዲብ መዳይን ሌጠ እንዴ ትትከለብ፣ ዲብ ድዋራት ረዪም ትወድዩ ለህሌት ጅህድ ለልትሐመድ ክምሰልቱ እንዴ አሸረ፣ እብ ፍንቲት ዲብ ተዕሊም ርክብት ለህሌት ዐውቴ ለትትሐመድ ክምሰል ታመ ሸርሐ። ዲብ እሊ ወክድ እሊ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ 85 ረውደት፣ 143 መዳርስ አወለይት ደረጀት፣ 63 ምግበይት ደረጀት ወ17 ናይ ካልአይት ደረጀት፣ እብ ዓመት 308 መዳርስ ክምሰል ሀለ ወሳይቅ ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም ዲብ አቅሊም ለአፍህም። ስካን መዲነት ሐጋዝ አንፋር ዴሽ ሸዕቢ ዲብ ብኔት ከዛን ሐሽፈራይ ቀዱሙ ለህለው ዶር እንዴ ሐመደው፣ ለሸቀል ዲብ ወክዱ እግል ልትመም መጦሮም እንዴ በጥረው ምኖም ለልጠለብ እግል ሊደው ዱልያም ክምሰል ህለው፣ ሕራብ እንዴ አዳለው ምስሎም ዲብ በውዐለው ዲበ ኢነ ሸርሐው። ስካን መዲነት ሐጋዝ ሀደፍ ለዲብ ከዛን ሐሽፈራይ ወድወ ለህለው ጀውለት ዲብ ብኔት ለከዛን እብ መሰባል ሸቁ ለህለው አንፋር ዴሽ ሸዕቢ እግል አትናይቶ ክምሰልቱ እንዴ አሸረው፣ ፈድል መዓወነት ዴሽ ወሸዐብ ሄራር ዐማር ሰኒ ገይስ ክምሰል ሀለ ሐብረው። ምን አንፋር ዴሽ ሸዕቢ ፍስሃ ሰመሬ ወገርጊሽ ንጉሴ ዲብ ሀበው ረአይ፣ ስካን መዲነት ሐጋዝ ወዱ እግሎም ሰዳይት መስኡልየት ክብድት ለተረፍዕ ክምሰልተ እንዴ አሸረው፣ እግል ሕፍዘ ስያደት ወሰርገል በራምጃት ዐማር ዶሮም ክምሰል ለዐቡ አከደው። ቃይድ ናይላ እብ ቅዋት እብ ሽቅል ለህሌት ውሕደት ዴሽ ሸዕቢ ሸባይ አስፋ እብ ጀህቱ፣ ሸዐብ መዲነት ሐጋዝ ወእዳረት ምዴርየት ሐጋዝ እበ ወዱ እግሎም ለህለው ሕራብ እንዴ ሐመደው፣ እብ መሻረከት ሸዐብ ወዴሽ ልትበነ ለሀለ ከዛን ሐሽፈራይ ክምሰል ተማም ሐገዝ ናይ ለማይ ናይ ለባካት ዲብ አረህዮት ዶር እግል ለህሌ እግሉ ክምሰልቱ ሰእየቱ ሸርሐ። ለበርናምጅ ፍርቀት ዓዳት ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ እበ ቀደሙ በራምጅ ጋምል ዐላ። እንደ ከርበት ዲብ መዋሰላት መሻክል ጋበት ለዐለት ምን ጎዳይፍ ቅዋት ጀውላት ገይስ ገበይ አሳናይ እንደ ገብአ ዲባ፣ ቅጥራን እግል ልግበእ ዲበ ሰበት አንበተ ስካን ፈርሐቶም ሸርሐው። አዜ መ ታሪር ብነ ታም ጽበጡ ምን ዓሸ ዑስማን። እንደ ከርበት ዲብ መዋሰላት መሻክል ጋብአት ለዐለት ገበይ ጎዳይፍ እስክ ቅዋት ጀውላት ገይስ አሳናይ እንደ ገብአ ዲባ ቅጥራን ትትለበክ ሰበት ህሌት ስካን ፈርሐቶም ሸርሐው። ህቶም እንደ እትለው እብ ሰበብ ከሪብ ናይላ ገበይ ከደማት መዋሰላት ባጥር ክምሰል ዐላ እንደ ሸርሐው፣ ለሽቅል ዲበ ሸፍጋ ወቅት እንደ ተማም ሐገዞም እግል ልርሄ ሰእየቶም ክምሰልታ ወድሐው። አሰይድ ገብረእዝጋብሄር ጸጋይ ወአሰይዳ ሰማይነሽ ሀብተጼን ዲብ ሀበው ረአይ፣ ሓለት ለገበይ በከስስ ለቀደመው ጥርዓን በሊስ ምን ረክባ፣ ዶሮም ዲብ በርናምጃት ዐማር እግል ልቀድሞ ለልአትናይት ክምሰልቱ እንደ አሸረው፣ ታርፍ ለሀለ እንደ ተመ ከደማት መዋሰላት እግል ለአንብት እግሎም እብ አኖካይ ልታከው ክምሰል ህለው አፍሀመው። ለገበይ ሰነ ሰበት ህሌት ሰብ ተካሲ ከዳማት ክምሰል አንበተው ለአሸረው አሰይድ አረፋይነ ገብረዝጋብሄር ወአሰይደ ሶፊያ አብርሃም ህዬ፣ መሐገዞም ሰበት ቃለ ራሐት ክምሰል ረክበው እንዴ ሐበረው፣ ሸቃላ መአሰሰት አስቤኮ ዲብ ሰፋያት ለሸቅል ለርኡ ለህለው ጅህድ ሐመደው። ምን ብንየት ተሕትየት አቅሊም ምግብ ለአትረከበት ሐብሬ ክማ ተአክዱ፣ ለመደት ረያም እንዴ ኢትሰኒ ለአጻንሐት ገበይ ዲብ 15 ምትር እንዴ ፋይሐት ሰነ ክም ህሌት፣ ምኑ ለ10 ምትር ቅጥራን ክምሰል ገብአ ዲቡ ለተርፈ ህዬ እግል ገበይ አገር ወካጥ ማይ ለገብእ ክምሰል ዲብ ዋዴሕ፣ አስክ እላ ምን መርከዝ ዓበዮት የታይም አስክ ዋጀው ወደንበ ሰምበል ለሀላ ቅጥራን ጋብእ እቱ ክምሰል ሀላ ለሐብር። እዳረት አቅሊም ምግብ ለሸቅሉ እግል ልሰርገል ሐድ 37 ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል አፍገረት ለሐብሬ እብ ተውሳክ ትወዴሕ። ክም አተላላይ ናይለ እግል አቅልሎት መሕገዝ ማይ ሲቶ ገብእ ለሀላ ጅህድ ሸዕብ አቅሊም ግብለት እማሉ ወነሕሩ በነሱ ለሀላ መባደራት ዲብ ዐዲ ጋብሎ መሻረከት ሸዐብ ዛይደት ሽርም ልሸቄ ክምሰል ሀለ ስካን እግል ኤረና ዲብ ሀበው ሐብሬ ሸዐብ አሳሲ ከደማት እጅትማዕየት እግል ልርከብ ሕኩመት ወዴ ለህሌ ጅህድ እንዴ ሐመደው እብ ጀህቶም ለዐለ እግሎም መሐገዝ ማይ ሲቶ እግል ለርሁ ከድሞ ክምሰል ሀለው ሐበረው። ቀሽ ተክለ ተወልዴ ወአሰይዳ አለም ዑቅበስላሴ እግል ርሖም ልግበእ ንዋዮም ገበይ ረያም እንዴ ጌሰው ሰቱ ክምሰል ዐለው እንዴ ሐበረው፣ ዲብ እሊ ወክድ እበ ሸቆ ለህለው ሽርም መሐገዞም እግል ልርህ ሰእየቶም ሸርሐው። መሻረከት አንሳት ዲብ በኬዋ እብ ፍንቲት ለትትሐመድ ክምሰልታ ለአሸረ አሰይድ አስመላሽ ሀብቴ፣ ዲብ ካርጅ ለነብረ ውላድ ለዐድ ዲብ ሽቅል ሽርም ዶሮም እግል ልቀድሞ ክምሰልቶም ወደሐ። ምን ጃንደገ ጌት አሰይድ ወልዱ ተክሌ ህዬ፣ ለሰርጉሉ ለህለው ኬዋ ሐል አሳሲ ሰበት ኢኮን፣ ሕኩመት ጻብጠት ለህሌት በራምጃት ሸቅየት ከዛን ዲብ በሻፍገ ወክድ እግል ጠንብት ተትፋና። ዲብ መክተብ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት መንደፈራ በዐል መቅደረት ዐማር መስኖ ሻብ ኢዮብ ሰለሙን ለሽርም መሐገዝ ማይ ሲቶ አዳም ወንዋይ ዲረ ህይወት ወረዘቆት ሐን አርድ ለሀላ ማይ ዶር ዐቢ እግል ልቀድም ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ ስካን እም መርግ እግል ኢልትመላ ድዋራቱ እግል ልካሩ አትፋቀዳ። ስካን እዳረት ደዋይሕ አግላላት ምዴርየት ገሉጅ እግል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዓበዮት እተ ሐርስ ወራታት ኬዋ ሰርጉ ለህለው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ አሰይድ እድሪስ መሐመድ ዐሊ እግል ኤሬና ዲብ ሀበያ ሐብሬ፣ ሸዐብ አህምየት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ ዓበዮት እተ ሐርስ ወሕፍዘት ድዋር እንዴ ፈሀማ፣ ቀደም ከረም ዲብ ሳምን ሰለስ ዶር ዲብ ልትፈረር ከድም ክምሰል ሀለ አከደ። ምን ምሸርከት ለኬዋ አሰይደ ፋጥና ዑስማን፣ ዲብ መሽረዕ ሐርስ ገርሰ ሰርጉ ለለዐለው ሽቅል፣ ፋይደት ሽቅል ሕበር እግል ልፍሀመው፣ ፍገሪት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ እተ ሐርስ እግል ለአምሮ ክምሰል ሰደዮም እንዴ አሸረት፣ እተዮም እግል ልዕቤ ለጤጠነ በራምጃት እመ ሰባል ሸቁ ዲቡ ክምሰል ሀለው ሸርሐት። አሰይድ ዐሊ አቡበከር እብ ጀህቱ፣ ሕበር ለገብእ ሽቅል ፍገሪት ሰኔት ክም ኩምታ ምን ተጃርብ ቀደም ክምሰል ደርሰው እንዴ ሐበራ፣ እምቡታም ለህለው በራምጃት ኬዋ እግል ልትዐወት ክምሰል ከድመ ወደሐ። አክላላት ምን ሽቢህ መዲነት ገሉጅ ዲብ እንክር ቅብላት ሐድ 11 ኪሎ ሜትር ራይመት ዲብ ገብእ፣ ሐቴ ምን 15 እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት ገሉጅ ተ። እብ ሰገን ለትትአመር ጀምዕየት ኤሪትሪን ፈናኔን ተእሂል ለትፈናተ ጅንስ ረስም ለሀበዮም 35 ደረሰ ዲብ ዮም 27 ዩንዮ እብ ሸሃደት አድሐራ። ዲብ ዓዳት ለመድሐራት መስኡል ጀምዕየት ሰገን ፈናን ብርሃን አዶናይ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ፈን ዲብ ኩሉ ጅንስ ዐቦት ለሰዴ፣ ለልትወሰቅ ወለልትወረስ ጅንስየት ወሰዋልፍ ለወዴሕ መጃል ክምሰልቱ እንዴ አሸረ፣ ለትበጽሐት ወራታት ናይ ሐያት ሰበት አለቡ አህምየት ዐባይ ክምሰልታ ወከደ። ፈናን ብርሃን አዶናይ ዲብ ደንጎባ ደረሰ ለአርአው ፍጥር ወዐቦት ለልትሐመድ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ክሉ መጃላት ምራድ ለልትወስግ ዲቡ ጅህድ ፍገሪት ዐውቴ ሰበቱ ለደረሰ ጅህድ እግል ሊደው አትፋቀደ። እብ ሰገን ለትትአመር ጅምዕየት ኤሪትሪን ፈናኔን ምን ሰነት 2001 አምአት ደረሰ ክምሰል አድሐረትነ ህዬ ወሳይቃ ለአክድ። እሊ እግል ልታበል ዐልኩም ሐይሳም ወሐይሰት መተቅብለትነ አክባር ዐዳላ፣ ሐቆለ አጫር መታደይ ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐትኩም እንሴ። እብ ድግማን መርሐባ ብኩም። ዲብ መዲነት ኪስማዮ ሶማል፣ ዲብ ፍንገለት ፈናተው ሰልሓም ሐሽምት ገብእ ለሀለ ደግሽ እበ ደቀበ ሸክሉ ልተላለ ዲበ ለሀለ ኢነት፣ ዲብ በሐልፈ አምዒላት እበ ገአ ደግሽ ዝያድ ሰብዖ ነፈር አርበሐቶም ክምሰል ሐግለው ውካለት አክባር ፈረንሳ አጃንስ ፍራንስ ፕረስ እብ ዕንቶም ለረአው እንዴ ዘክረት፣ ዲብ ዮም 27 ዩንዮ ዲበ አፍገረቱ ከበር ሸርሐት። ሰለስ ምነ አረይ ሰብ ደሐን ክምሰልቶም እንዴ ሸርሐው ለአንፋር፣ እበ ደግሽ መብዝሖም አንስ ወአጀኒት ክምሰልቶም ለሸርሐው፣ ሐምስ ነፈር ጁርሓም ክምሰል ሀለው ህይ አፍሀመው። ዲብ መዲነት ኪስማዮ ዲብ ሔለል ወርሕ ዩንዮ እግል መደት አምዕል እበ አተላለ እሊ ለመስል ድግሽ ዲያ 30 ነፈር አርወሐቶም ክምሰል ሐግለው ወሐድ አርበዕ ብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ወተዓከረው ናይለ መደት ለሀ ተቃሪር ለአክድ። ለክም መንቀት በሐር ወመትበዳዳል ትጃረት ግብለታይ ክፋል ሶማል ለትሸራሕ መዲነት ወሚነት ኪስማዮ እግል ራቅቦ ዲብ ፍንገለት ፈናተ ወሐሽምት ለገብእ ደጊሽ እት ወስክ ገይስ ሰበት ሀላ፣ እብ አላፍ ለልትዐለበ ስካን ለመዲነት እብ ርሕ አፍግር ለጅኦ ክምሰል ህለው ዲብ በዐድ ለሸቅያ መአሰሳት ራድኤት ወመነዘማት እንሳንየት ሐበረያ። ቻይና ዲብ ሽቢህ ጀዚረት ኮርያ ለሀላ መሻክል እብ መትአታታይ ካርጅ እብ እዴ እንዴ ኢገብእ፣ ክልኤ ኮርያ እንዳ መሐበረያ እብ ዲብሎማስየት ሌጣ ሐል እግል ልርከብ ክምሰል ቀድር ሸርሐት። ርኢስ ቻይና ጂ ጂንፒንግ ምስል ናይ ግብለት ኮርያ ታንጃሁ ፓርክ ጄን-ሄ ዲብ መዲነት ቤጂን ዲባ ወደይ ልቃእ፣ እብ ቅድየት ሓለት አምን ሽቢህ ጀዚረት ኮርያ ክምተ ክምሰሌሁመ፣ ፍንገ ቻይና ወግብለት ኮርያ እብ ሰበትለ ለተህሌ ናይ ትጃረት ወዲብሎማስየት ዕላቀት ክምሰል ሀድገው ተአምረ። ርኢስ ቻይና ሐቆለ ልቃእ እግል ሰሐፊይን ዲብ በሀቡይ ሸሬሕ፣ አሜሪካ ወድወል መውዳዕ ጸሓይ ዲብ ቅድየት ሽቢህ ጀዚረት ኮርያ ወድያሁ ለሀለ አትባዮት እደይ ለመሻክል ለኬልም ክምሰልቱ ህዬ ሸርሐ። ህቱ እንዳት ለቻይና ወግብለት ኮርያ ዕላቀት ታሪካይት ክምሰል በን እንደ ሐበረ፣ ዲብ በገብአ ልቃእ ዲብ እቅትሳድ፣ ትጃረት ወክሰት ረአስማል ለረከዘ እትፋቅየት ክምሰል ፈረመው ህዬ አፍሀመ። ዲብ ሐልፈ ወርሕ ፈብራይር ሰልጠት ምን ጸብጥ ዲብ ሰልፍ ናይ ጀውለት ለወዴት ርኢሰት ግብለት ኮርያ ፓርክ ጄን-ሄ እብ ጀሀተ ለዲብ ፍንገ ክልኤ ለደውለት ለገብእ ልቃእ ዲብ አደቀቦት ዕላቀት ዶር ክምሰል ቡመ ህዬ ሐበረት። ለደንጎበ ከበር። መርከዝ ፈዳእ በህለት ናሳ ብሑስ አሜሪካ ቅያስ ውዕማት ጮሬሕ በርሀት ጸሓይ ለድርስ ክምሰልተ ለሸርሐተ ዐጀል አው መርከበት ሐዳስ ዲብ ፈዳእ ክምሰል ነደት ተአምረ። ለዲብ ዮም 27 ዩንዮ ክምሰል ነድአተ ለሸሬሕ አይሪስ ለትትበህል ቴለስኮብ ለገብአት ዲበ ዐጀል ሐድ 182 ሚልዮን ዶላር ለከለፈ ወዝያድ ክልኤ ሰነት ዲብ ፈዳእ ክምሰል ጸንሕ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ናሳ ተአምረው። ህቶም ዲበ ሸርሖም፣ እብ ገበይ ቴክኖሎጂ ለጾረ ዐጀል ምስጥየት ጮሬሕ በርሀት ጸሓይ ዲብ አምሮት ዶር ክምሰል ለህሌ እግሉ እንደ ሸርሐው፣ ጸሓይ እብ ጠቢዐታ ለባተ ሐፋነት ምነ ለትነሱ ጮሬሕ ክምሰል ትደህር እንደ ወደሐው፣ እብ ገበይ ቴሌስኮፕ አይሪስ እሊ ሰኣል እሊ በሊስ ክምሰል ረክቦ እግሉ ሄልሱ ህለው። ጮሬሕ ጸሓይ፣ ሓለት ጀው ወእትሳላት ዐለምና ዲቡ ተእሲር ክምሰል ቡ እንደ ሐበረው ለውቁላም መስኡሊን ናሳ፣ እብ እሊ፣ ምን አይሪስ ዲብ ክል 7 ደቂቃት ለልትረከብ ስወር ዲብ ሕፍዝ ዒን ጮሬሕ ወወለውል ክምሰል ሰዴመ ህዬ ሰእየቶም ሸርሖ። ሕሳም ወሐሰን መጣብላትና አክባር ዴላታማ ሰላመት ንትሬ።